Pande, ru'u ede. Cung sandana. Oi, saharu. Sedang menonton. Punya lang sedang menonton, we. Au be nggahi. Au be na? Sedang menonton, we. Au be nggahi. Au be na? Sedang menonton. Selamat bergabung. Kamu ini cara bergabung? Saudara cowok. Nggahi selamat bergabung, ya. Ngabung sia ka. Selamat bergabung artina re au tema? Pepatah sia siaran langsung re. Nonton baik ni, mari nonton sia. Ya, iyo, nah.